Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zi ’ngkai ze kechum, tingkum kum changna ze ’ngkai medai, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, I Ahuibe Kuame ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East Assam State Dima Hasao District Beitei keloa ge, zimai ge BPL ration card gene hebi ngaube ge plastic hebi ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne sa ze chibe hebi ze peting ketiebe gene ’nchat te bam di kau de lei ze cheu zai chirumak ze complain ze du misongga ze wang di kau de lei ze sa lei. Zai chibe hebi tew gai lu ze penui bungpui ge dai ze si makbe zai penui bungpui tewbe ’ngka ramme ze du misongga ze seudau ze bambe chang, zimai ge penui ne chibe hebi du ze kuaipat cham gai lu ze ru heda gai dadege chibe ze plastic hebi laleu lei ze kacheu de lei. Zai chibe plastic hebi laleu dadege penui ne social media ge zai chirumak ze NDH teamme bau dage rangchang gai zai chipau chang dadege penui ne du zuabe ki lam tat chang lu ze chige zuabe peu manager ze ’mpau tau gai dadege governmentme du tingtie ge office ge aibe lam ge chi chang gai kau de lei ze sa lei. Zai officeme ne sa ze aibe hebi, anui hebi hui gai dezaine pe peireige hang hangbe ze chize mepum hangge vitamin kau lei ze officeme ne sa ze kakeleube pat lei dezaine ne chibe hebi ze office ge lang gai ze anui du salia gai lau ze officeme ne du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe BPL ration card gene hebi ngaube ze chige plastic gu mei nung ne chibe ze vitamin kau mei kacheube ze mâ du chin chi mak rei kane leu se du penui ne ’nchat ze ru heda gai dadege chibe ze plastic taube gum ze taupat de lei. Chibe ziegene chibe ze plastic hebi hangge du ning gai ze bam de lei. Chunage Indiaram kedei ge run mak ze hela hela kedei kecham kechambe bamme ge plastic hebi misongga ze bambe ziegene anui haimena ’nting ra hangge aigene haimena ze chi tau gai de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum changna ze ’ngkai medai NEET UG 2024 gu result paper leak pat pechang dadege chunage centre governmentme ne anti paper leak hingde kahechibe ze teleu gai de lei ze sa lei. Zai aibe hingde kahechibe teleu gaibe ge paper leak tewbe kau ziemmena ze tingkum kum kereu kebangki ge bang ra zai kecharangkâng crore kat ’nzu rabe gu hingde ze du teleu gai de lei ze cheu zai chamlangbe minimum zene tingkum kum chum kebangki ge bang ra hangge teleu gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze paper leak tewbe runne mak ze government job tewbe ge du leak tewbe kau ziemmename ramme ze ’mpat mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei ge aibe kecharangkâng ’nzu ra ge chamlangbe ne kecharangkâng lak kereu zai tingkum kum chum menai kum mengeu kebangki ge bang rabe gu hingde ne lasing ze lamui zai tibe tingkum kum chum zenai kum mengeu kebangki ge bangbe ze du ’ntua lu ze tingkum kum kereu ria du ’ntua dau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe hangne centre governmentme ne notification ze du lupen chi gai ’nde lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum changna ze ’ngkai medai UGC NEET gu exam ze du cancel tew ’ndibe ziegene misongga ze pebâm kecham kechambe bam ge kakeleube ze du pat lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze exam tewbe centre gene kakeleube patbe bam zai kakeleube patbe centre zu ze tingkum kum medai hangge suspend ze du tewtua gu lei ze cheu ze exam centre ge haimena ze gut ra hangge entry ze du ngau mak ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge chunage paper leak patbe ’ngka ramme misongga ze pike kesang ze pat pechang dadege governmentme lam gene action kedibe ze lukeu gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum changna ze ’ngkai medai lu kereu ze teset Lok Sabha election lui gai lu ze chunage assembly election hanggene election commissionme bau ze kedate chelamui de lei ze kacheu de lei. Zai assembly election ze state medai ge bam gu lei ze cheu ze chibe hanggene kapaîkeu August keu zi ’ngkai ria ge voter list ze update tew kam ra hangge election commissionme bau ne du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum chunage assembly election bam rabe state medai zene railangbe ge Jammu and Kashmir, pakenabe ge Maharashtra, pakechumbe ge Jharkhand zai pamedaibe ge Haryana aibe state medai ge ze assembly election ze bam gu lei ze sa lei. Muslimme gu hengi kedibe Haj Yatra tatbe gene Indiaram kedeime naikum ge pelane mina riaksekui ze tesetme penui keringbe ze ’nggachang de lei ze cheu zai tat tibe tingkum kum changna ze ’ngkai kechum kum ge mina hang hai kat ze riakset ze sename penui keringbe ze ’ngga gai de lei ze sa lei. Zai naikum ge pelane Haj Yatra gene penui keringbe chang kat sone du kieme ’nggachang de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui keringbe mina kekieme ’ngga gaibe ze lum kakesangbe ziegene zai kechîngme ramme tat kangkiebe zai penui hang i makbe ne penui keringbe ze ’nggakangkie lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum changna ze ’ngkai medai Indiaram kedei ge lum kakesangbe gene Uttar Pradesh state gene ziemmena changkie lang lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh state ge official gene chipatbe mina hang hai kat ze hedai kechumme lum kakesangbe gene penui keringbe ze ’ngga de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum changna ze ’ngkai medai Assam State ge tingrui chu gap ta dege hedui naibe lui chuna re kachangbe du hedui naibe ze saukeu mak che lamui zai chirumak ze North East ge pebâm kecham kechambe bam ge heting siabe ze du saukeu mak che lamui re lei ze sa lei. Zai Assam State ge chunage mina lak medai sone du kieme hedui naibe gene hereu ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze ’nggeu kiramme ze du hedui ki kesang di ze mi kehingbe zai mi ning kahereube ge lamui de lei ze sa lei. Tamil Nadu State ge sarap siabe kau sakbe gene mina pelane hedai sename penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze cheu zai kelo kat gene mina hangkai medaime penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chuna re kachangbe du mina hanghimreu sone du kieme hereu kesang ze hereu ki ge lamui lei ze kacheu de lei. Namai ’ncheukeu zi ’ngkai ze kechum tingkum kum changna ze ’ngkai medai naimik mai tingchu gu Zeme mangka, I Ahuibe Kuame ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze Zeme mangka ze like tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei, haimena ze kelum de lei.